Plik kungtang ge bun tui lap theu chen ban plih sik bran jiu ge 13 i. Kungtang hlong mawang, komishin sik bran jiu ge plih du i theu chen kheng rap ra hlong mawang. Knai nang tun sedang ta ge plik kungtang ge chi bun tui du i ban plih ge 13 i ba di nya. Di bang kduk bang dang kheng hlong mawang din. Knai nang theu chen ra ding hau vi reng blom sik than meh gru khring la na kai. Knai nang da yang bau plih ble biung. Di nang lu da drong plih ble biung ge din sik bran jiu ge plih du i ge theu chen ba di nya. Ba hlong mawang din komishin sik bran jiu ge da yang bau plih ble biung. Da drong la lip yoh ble biung ta kun rau ma gang ge lui a khwang a re du i gai. Nglat ban lui sik ba din ma mu du go du i theu chen sik bran jiu ge ba ni nya. Go ble biung yang bau drong gai snat dang ban peng sik bran jiu ge nin. Kheng snam 2025 ke 1 rot ke 9 nin kun rau ma gang hlang sa bo 138 i yam hau, 292 i kdu bat. Gang i kiong pno be kiong chau an i lu leu hau goi. Phan biah to ge ta leh ba di nya. Ban bun tui un lap theu chen sik bran jiu ge nin nang chet se deh. Sa meh i lui meh i tun sedang a khai. Nang deh nglat dop bai u bre kheng kungtang ba di nya. O mu bang brang.